Tuni'n a, hiai hun masa in a sut pen uh kha, Dagon pathian leh Pathian bawm toh kisai in a gen a. Pathian bawm omna ah vualzawlna om a, ana gingta mite adingin a. Himahleh Pathian bawm om mahleh ana gingta kei ua, ana pom kei uleh hamsiatna, natna chiteng in leh buak thei ahi. Huaiziak Pathian ompihna pen kha bangchibang in a, a kithei hiam chih tuni'n a saulou in gen leng uthuai sa. Hiai Pathian bawm a khualzinna a, a tunna a, omna a kha thil piang khat om ahi. A hoih lam leh piang, a hoihlou lam leh piang ahi. Huaiziakin a tuni'n a Pathian ompihna kilatna ahi chih in a ngaihtuah leng uthuai sa a. Ecclesiastes bung 3 tang 8-na i sim leh, it hun leh muhdah hun a om a, kidou hun leh kilep hun a om ahi. Thil teng adingin a hun chiam, hun bi ana om a, it hun a om a, muhdah hun a om a, kidou hun a om a, kilep hun leng om ahi. Kidou hun, kimelmak hun, kinak hun, huan a kilem hun. Maw, huchibang om ahi. Tulaitak ading bang in a ngaihtuah leng kha, eilou ading a kilem hun hi nailou ahi. Kidou hun hi lai phot ahi. Maw, i tuah lellel ahi ziakin a i gen ahi. Ahihleh, kidou hun a bel, kidou ahi mai a. Hong lem chiangin a, hong kilem chiangin a, hong kilem mai ding ahi. Kilem hun leng hong om ding ahi chih i theih leng uthuai sa hi. Tuni'n a, i mailam a leng, kilem hun bang leh hong tung dekdek ta hi diam chih bang ngaihtuahna om a. A hoih lam a kilem, maw, i deih pen tak, i deih pen mahmah, kikhen tuam vilvelna pen hong om thei leh, huai kha, kilemna hong om pan ding ahi, chih kha i lamen ahi. Ahihleh, tuni'n a, hiai toh kisai in a, saulou, Pathian bawm, huai lam a a va zin a, chi ni, Philistia gam a a va zin lai in a, Philistiate gam a a va om lai in a, a va tham lai in a, huai man ana deih kei ua, Pathian bawm hong kik nawn ahi. A omna mun mah ah hong tung nawn ahi. Samuel khatna bung 7 tang 1-na i chin i sim a. Huchiin Kiriat-Jearim khua a mite a hoh suk ua, Toupa bawm a la tou ua, tang a Abinadab in ah a la lut ua, a tapa Eleazar Toupa bawm kemtu dingin a hihtuam uhi, chi. Pathian bawm kha Philistiate'n a a kangtalai bawm un a hon thon ua, hong pai ua. Huchiin a Israel mite'n a va la ua, Abinadab in ah a koih ua hi. Huai a tapa Eleazar pen kha huai kemtu dingin a a sep ua hi. Hiai a Pathian bawm hong tung kik chiangin bel Israelte ading khamuanhuai mahmah, lungmuanhuai mahmah ta hi. Pathian bawm hong tung ta, Pathian hong veh nawn ahi, Pathian hong ompih ahi chih a chetna khat hi nawn ahi. Ahihleh Pathian bawm a piak khiak khit nung un a, bang a chi a leh, kidouna husa khat hong om nawn ahi ve. Huai kidouna husa ah, nam pumpi kidouna khat hong om nawn ziakin a, Pathian in a, ama ompihna Israelte kiang a hong tung in a, a Pathian bawm hong tung ta ahihman in a, hiai kidouna hi bang hong kilang kei ta hiam chih i Laisiangthou en leng uthuai sa hi. Samuel khatna bung 7 tang 10-na ah, huan Samuel in halmang thillat a lat lai takin, Philistia mite'n Israel mite sual dingin a hon nai ua, himahleh huai niin Toupa'n Philistia mite tungah nakpiin van a gingsak doldol a, a buai gawp sak a, Israel mite ma ah a zahlak hilhial uhi. Hiai ah i theih ding khat tuh, nam khat leh nam khat kidouna ah, Pathian in hon ompih hia, hon ompih lou, chih i chetna ding khat hiai ah muh theih om ahi ve. Israel nam toh Philistia namte hong kidou ding hong kisa ua, Pathian bawm leh amau kiang ah, Israelte kiang ah om ta a. Ahihleh huai ah bang a chi a leh, Israelte hong sual ding hong kuante'n a, huai ni mahmah in a Toupa Pathian in a, nakpi takin van a gingsak a, chi. Van a gingsak a, vuah a zusak a, meipi bang leh a langsak a. Huchibang in a Pathian a ompihna a kilangsak ahi. Huaiziakin a, hiai ah Israelte Pathian in a ompihna kha nasa mahmah muh theih Laisiangthou om ahi. Huaiziakin hiai akipan i muh theih bang hiam i chih leh, gal lak ah maw, mi toh kidou a, gal lak ah, Pathian ompihna ahi i chih, i chetna ding a chu bang ahia chih leh, huihpi bang hong om thei, vuahpi bang hong zu thei, van bang hong ging thei, maw, a kilang thei, meipi bang leh hong om thei ve. Huan a zin bang leh hong ling kha thei. Huchibang dinmun te om leh chu kidouna, nam pik, nam khat leh nam khat kikal a kidouna. Huchibang thil a tung leh, Pathian hon ompihna ahi, chi a leh lak thei ahi, chih Laisiangthou ah muh theih ve maw. Tutung bang in a i kidouna ah, i ngaihtuah chiangin a, thil tuamtuam gen theih a tam a. Pathian ompihna kha i naktan mahmah uh, hiai Laisiangthou tangtung hial ahi diak ka chi ahi ve. Kidouna khat hong om di kisa, a langte'n hong bawl chai ding hong kisak chiang un a, huihpite vuahpite hong zui in a, vuah nasatak mai hong zui in a, chi in a om mai ahi ve. Thau a gin peuhpeuh leh vuah a zu toh kibang ahi ve maw. Huai Pathian in a tutung a ei Zosuante, a hon ompihna, a hon kepna, a hong kilakna pen nak thupi lua hi. Tun Philistiate'n hong dou chiang, hong dou lai ua, Israel, Pathian in Israel mite a panpih bangbang in a, tuni'n a ei hinkhua leng Zosuante hi, muh theih bang khop in a hong panpih ahi. Tuni'n i kidou hun sung teng un a vuah bang zu den ahi ve. Himahleh neukha hong veng zik chiang a, khua leh hong dai mai ahi ve maw. I hong kipat nawn dek chiang a, a meipi toh, a mial toh, a huih toh, a kawlphia toh, a vuah toh hong om mai. Huai chu bang ahia chih leh, ei lam a Pathian pang mah hi, ei lam a Pathian hon ompih mah hi chih a chetna hi, chi'n thei leng uthuai sa hi. Zan lam ziak in a, Jiribam lam bang leh hong buai sim a. Group khat a ka telna bang ua, kichimoh lua ahihman in a, Toupa na ompihna hon kilangsak inla, vuahpi hon sawl in, chi a kithum leh, a ni mahmah kha, lawmte huai a, a pawt khiak ma un a, vuah in hong pha chi ve, vuah hong zu huih maw chi ve, a vuah hong zu in a, huchi in a huai vuah zu a lampi a ding nei nawi teng kha om thei lou chi a kihem mang un a, huchi in vuah hong zuk kal in a, a lang lamte, a lang chiang hong panpih ding hong kuante, i sorkar a te bang hong pai tou ua. Huchi in a Pathian in dawnna kin deuh mai in a hon pia hi. Hiai tutung i kidouna hi, Pathian mel i muhna hi a, Pathian mel hai het lou a, maban leng, huchi bang a nampi a ding a kidouna om ding leh leng, Pathian in a hon panpih lai ding ahi chih muan ngamna thupi tak khat muh theih om ahi maw. Huan a, Exodus bang a leh sim leh, bung 19, tang 16-na, huchi in, a ni thum ni in, zingsang in hichi ahi a, vanpi gingte leh khophiate, tangtung a meipi sah, pengkul aw, a ngaih a ngaih, a hong om ta a, huchi in giahbuk sung a om mi tengteng a ling ta uh. Sinai tang a Pathian mu ding a kisa, Israel namte mual tou lam a a kiphah ua a om ua. Mual tung lam a Sinai tang a Pathian in a, ka hong kumsuk ding a, huai a na hon mu ding uh, a chi. Ahihleh huai a Pathian ompihna hong om ding, Sinai tang a mual tung a Pathian hong kumsuk bangchi theih ding hiam i chih chiang in a, a van ging thupi tak toh, a khophia toh maw, a meipi sah toh, a pengkul ging toh, a bangbang hiam hong om ahi ve. Tung lam a mihing control theih hilou thil hong om hi. Huai in kha bang ahia chih leh, Pathian ompihna ahi, Pathian hong kilang ahi chih a chetna ahi ve. Huaiziakin tutung i galdouna hi, thumtu tampite mun tuamtuam a omte, i khituite a kang kei a. Niteng in a, saptuam a neu hi'n a lian hitaleh, pawlpi in a, pawlpi lou hitaleh, mimal in a, inkuan hitaleh, thumna in a tampen a kibia. Huaiziakin Pathian in a, ama ompihna leh a vangkim in a hon langsak zel a, hon lungmuan mahmah hi, chi'n la leng uthuai sa hi. Huan a, Samuel khatna bung 12, tang 17 leh 18-na, tuni'n buh a la uh ahi kei maw? Van gingsak ding leh vuah zusak dingin Toupa ka sam ding a, huchiin Toupa, huchiin kumpipa na nget thu uah Toupa mitmuh a thil na hihkhelh uh a thupi dan na thei un na mu ding uh, a chi ahi. Israelte'n a kumpi deih ka hi uh chi'n a kumpi hon ngen ekkek mawk ua, Samuel a mangbang mahmah hi. Himahleh a inluat ziakin a, a deihtelna uh hi a pia a, kumpi a pia hi. Himahleh hiai pen kha Pathian mai thil hihkhelhna hi chi ve Laisiangthou in a. Huai pen kha Israel mi tengteng kiangah kumpi na deih ua, noumau deih zen ka hon pia ua, himahleh hiai thil pen hihkhelhna hi chih na theihna ding un a, van akipan in a vuah zusak ding leh, van gingsak dingin Pathian ka sam ding chi'n a Samuel in a gen ahi. Huchiin a Samuel in Toupa sam a, Toupa'n huai niin van gingsak a, vuah a zusak ahi. Vuah zuk, van gingsak i chih pen kha sign thupi tak ana hi dan ahi Laisiangthou ah leng maw. Huaiziakin kha, Pathian hon ompihna, Pathian hong kilakna, Pathian hon theihsak ahi chih tuni'n hian la leng uthuai sa hi. Van ging leh kawlphia, hichibangte hi a ompihna kia hilou in a, thil dang khat leh om ahi, a meaning khat om lai hi chih thei leng uthuai sa. Hiai hi, van hong ging a, kawl hong phiak chiangin a, melmate adingin a thil lauhuai khat ahi chih lang a. Amah mite adingin a Pathian ompihna hi chi'n a khamuanna in a om hi zaw hi. Himahleh huai kia hun lou in a, Pathian in huai ban a a nasep van ging leh kawlphia tungtawn a sep kha hiai ahi. Job bung 36, tang 30 apan 31 sim leh, ngai in, a kim a kim a khovak a zak a, khovak a chu kawlphia bang aw, a zak a, huan tuipi nuai a tuam hi chi'n. Kawl hong phiat chiangin a, nak thakhat hong phe zot in a, huai hong phia in kha, tuipi nuai bang leh tuam kha vek dan ahi. Ei muh theihna tan ahi chia, hong vak zezet zual i sa ahi maw. Huchi lou, tuipi nuai bang leh ana huam kha hi ve. Hiaite in lah mipi, mite a vaihawmsak ngal a, an tampi a pia hi chi ve. English version a sim leh kha, "Look, he scattered his light upon it and covered the depth of the sea." Maw, tui nuai leng a huam kha. By this, hiai pansan in a, a kawlphia leh khophia pansan in a, mi a melmate a lausak ahi. A melmate a judge, a vaihawmsak a. Himahleh, a mite adingin a, an a pia ahi chi. Ganhing tuipi a omte, ahihkeileh hiai sing leh loute ading a bangbang hiam poimoh ana om ding ahi. Huaiziakin a hiai kawlphia leh van ging lomlom i chihte hi, a mawkna thil piang hilou in a Pathian a hun hun bia ding a ana bawl ahi a. Huaiziakin a huchibang thilte om chiangin hi, tui nuai lam a thilte bang leng huai vak tungtawn a an piak ana hi dan uh eive chih theih leng uthuai sa hi. A pil deuh a siam deuh ten kha hon sut unla, kawl phiat ziak a bangbang in a an ana mu kha thei uh hiam chih khong bang leh sut tham ching di eive. Huan a kawl hong phia a, sing leh louten bangzah a effect kha ding hiam, sing leh louten kha bangbang hiam muh theih nei ding ahi. A phattuamna om ding ahi a kawl phia chih bang leh. Laisiangthou nakpi tak gen mawk eive maw. Huaiziakin kha, pilna thuk tak a ana nei ten kha hon sut leu chin kha, zak nuam mahmah ding ahi. Ahihleh, tuni'n a hiai ka gen nop pen chu bang ahia chih leh, Pathian in a, a ompihna kha a kilatsakna ding a hiai bang vanzat nei ahi, chih leng uthuai sa hi. Huan a, Jonathan galzohna thuguk khat bang leng hiai ahi. Jonathan amah temsau tawipa toh maw, amah temsau, a bodyguard pa chi mai ni. Huai toh kha Philistiate dou dek in a va kuan ua. Amau lah tam mahmah ngal a, amau gel chauh hi zel maw. Huchiin a, bang a chi uleh, a story saupi ahi a, himahleh chin sim uleh. Bung 14 tang 15 na, huan giahmun a mi, gamlak a mi, mipi tengteng a ling ua, huan galvil sepaihte leh khomite leng a ling sam ua, huan zin a ling a, huchiin nakpiin linna a om hi. Hiai kha Philistiate camp a thil tung eive. Amau gel hiai a om, gal dou dek kisa. Pathian in a ompihna tangin a, Pathian in a amau melmate kiangah zin nak takin a lingsak a, huchiin a mi tengteng a ling vek uh, lau vek uh chihna eive. Huchiin a vualzohna a ngah hi. Jonathan in a vualzohna ana ngahna thuguk bang ahia chih leh, zin ling ziak a vualzoh ana ngah hi ve. Pathian ompihna tang ahi chi ve. Huaiziakin a, Pathian mite, amah mi nam mel pute, amah min pute, kuahiam khat in hong dou ngeingei leh, Pathian ompihna hiai ahi. A ut leh kawlpi ging ta henla, vanpi ging henla, tui vuahte hong zui leh kawlphia henla om ta leh, Pathian ompihna hi chih lungmuang taka kisak a, dou dek kisak ding ahi. Pathian ompih lou mite adingin bel, huai bang thilte muh chiangin lauhuai mahmah ding ahi. Huaiziakin a, tuni'n a ka gen nop chu bang ahia chih leh, i nam pumpi toh kisai ahi ziakin a hiai ka gen ahi. I nam pumpi toh kisai in gal lak ah, Pathian ompihna a langtangin a, hong kilatnate hi vuahpi bang hi a, kawl bang hong phe ding a, zin bang hong ling ding a, meipi bang hong om ding ahi maw. Hiai thil tengteng kha tuni'n a, tulai, kum khat sungin a, i kidouna sung ah leh, experience hoih mahmah tuni'n a, ama dawk a na pangte, maw, huai lam a, a masa lam a na pang a, gal masa a na tawngte bangin a, a hinkhua uah, niteng, niteng hinkhua leh, a muh ding uh thil eive ua. Amaute'n genkhiak ding platform leng a nei khol kei maithei ua hi. Himahleh Pathian ompihna ana thei mahmah ding ka ngaihtuah hi. Hiai a mi tampite thumsakna hi. Hiai mun a kilang kei mahleh, huai a galphual a hong kilang in a, vuah tungtawn hong kilang a, kawlphia tungtawn hong kilang a. Huai chiangin a, zin ling tungtawn bang hong kilang a, meipi tungtawn bang hong kilang sek ahi. Hiaite hi Pathian ompihna hi chih theih leng uthuai sa hi. Huaiziakin a, i Zomi nampite, tuni'n a Manipur a i buaina ah, Pathian in a hon ompih a, Pathian in a amah hon ompih ka hi a chihna, a langtang mahmah in a, i mit mahmah muh theih dingin a, tuni'n a hon kilangsak a, Toupa min phat ahi. Huaiziakin a, maban a leng, hiai bang hong om tou nawn ding leh leng Pathian ompihna mah kitanglai tou ding ahi chih kikhamuan leng uthuai sa hi. Toupa'n eimah di honpi ding a, a hoih zaw ding leh ei a ding a manphateih ding thilte Toupa'n honpi mahmah ding ahi chih lamen leng uthuai sa hi. Tuni a Pathian ompihna kilatna saulou chik a i gente Toupa'n theisiam thei ding in a i tan chiat hon vualzawl hen aw.